Kalahngan. I men pekihda me ahi tungoal wahu en kak patohwan towahu kan, wehwehki ansou, oh I en kak patohlahng nan sakaradahn me I pil pilong sang rehn ahi tungoal seri kan me kasarawi. I pahn patohwan weliandi ira ahi tungoal seri riemen, sansal me Taisio Soukon, ahpw riei serepein me tungoal ahneki. Eri serepeino kapal seri kalahr, a ih kelehpw me patohdo nan mwomwohdiso en Pros, oh kalahngan en mwomwohdiso Tapo pil tungoal ahnekihda ko kesempwal en wahnpoaron. Oh weliandi uhdahn ahi tungoal seri, Kasiliman en Kuta. Oh wia ara tungoal sakaradahn kaping, iangahki lih akan. A mwohn ahi pahn patohwan nan kaping wet, a I men lopidi en kupwure oh tohn mwomwohdiso. Kumwail ketin mahsendahdo mwowe, pwe sansal me soun kaweid oh president riemen lopidi sapwellimaniki kesempwal oh kamwur. Iei me sansal. Se kesempwal pwuramwail kan, ong nan pwukoa, oh pil kamwur pwukoa me kumwail sapwellimaniki. Kalahngan en pwuramwail, oh I pahn patohlahng. I pahn patohwan weliandi ira ko, oh mehlel pahn ahi nai pali riau, tohn mwomwohdiso ansou kiset, nin duwen mweimwei en pwukoa me senior ketikihong ie, I en kak patohwan wia. Nin duwen ahi pah senior, I wia limmen en mwomwohdiso, ni ahi pwukoahki sounkanekid pahkpah ieu. Eri I kamehlele me pwukoa wet I kak tungoal ahneki. Kumwail ketin kupwur mahk, I en kak patohwan. I men patohwan sakarkihda ni kupwur koaros. E sohte soangete ieu, ahpw e soangesoangen. Dahme komw sapwellimaniki, konehte, sakan, tungoale, tungoal ahneki, ahpw kumwail en ketin kupwure. Pwe iei kaunopda sang lopidi oh mwomwohdiso, oh pil sang ni sapan en kupwure limpoak en irail kan me sapankihdo mepwukat. Dahme patohwan met me dokehda ong irail kan me sapwellimaniki kasarawi. Iei me sansal ni ihmw ieu, de kisin ihmw, oh oahdepe kan koaros, e wan wehi. Iangahki ihmwen, ihte tepel kan me se men pekihda me e pahn patopato, pwe se pekihda. Kahrehda ma kumwail sapwellimaniki me tohto, a kumwail pil kupwurehkin kihto nohno, pwe se dehr pekihda. A pali sang mepwukat, koaros ihmwen iangahki tohto koaros sapwellimomwi. I pahn pwihn en kasarawi, I pahn patohwan kapwurehiong inenen I loaloidki, inenen I pil perenki, oh I kesempwalki. Mweimwahngih ni ansou me I patohwanda wahnpoaron Thomas oh sounpadahk David, I tamanda me iei ira me I inengieng ira nan sdohsao. Iei ira me wia sawasapai ni aht soangen mwohni, oh ira me I kin peidokiong nan ahi sohte wehwehki. Ahi kin peidokiong, kitail kak lel mwohni, dahme ira kin sapengkin ie, ei, komw koapworopwor. A I pil patohlaudohngada wahnpoaron Thomas, komw pid, komw pid, nan ah wie pipid ah saptangatang. Iei duwen ngoang oh solahr iteren ahi tungoal madamadau, iei me koarada. I men ngil laud ansou wet oh pek mahk pahn kupwuromwa, oh loko. Dahme lekier, a mwehi kapw, pahr kapw. Ma pil ketin kupwure ie, pwe I en pil kak wie utuht rehmwail, de rehmwa, ni soangen mwohn wet. Riei lih akan koaros, nohno kan, e wia rahn koadirop rahnwet ong emenemen. A pwehki sapwellimamwail kupwur kalahngan oh limpoak, iei me soahng pwukat me I nohnohkihla, pwe en kak iang patohng lih en onohlong, pwe en kak iang kapwaiada dahme sansal ie. Kalahngan en Luhk en madau, sohte me kin tungoal ahneki lapalap, ahpw ahi tungoal seri, nin duwen nohno ah kadihdiada ah pahpao. Eri kalahngan en Luhk, I kamehlele me kaidehn iei me komw ketikihdo. A pwehki omw poakohng ira ko me pahn kasarawi oh pil kin loalloale ononla. Kalahngan en Luhk pei, nohno mwahu kin pwarada ni utuht mwahu oh ni tohto mwahu. Kauno en kapai kumwail nohno kan nan tohto kan me kumwail sapwellimaniki, pil iangahki kumwail ohl akan koaros, lelohng seri kan. Kitail pahn rirpoasoang nin duwen me sansal, oh ehu ansou ma mie kasarawi ahi pahn iang patohwan. Oh ehu ansou I kamehlele me I pahn pwurodo rehmwail, ma soh ahi pahn soahng rehmwail. A iei ahi tungoal sakarada, me I men wiahki ahi tungoal rahn mwahu en paiamwahu en pahr kapw ong kupwur koaros. Sang soun kaweid, lelohng seri kan oh kalahngan.